Ole dadinggu, ta kalada atena bata patabokan ne channel YouTube YKB Panewe Wewewa. Tomanda tarenge po nali'na Wola Marawi, mainda kata sembayang. O Amama nena sorga dana, gai kama pamatua kiwe ngaramu. Mandi'i wu terima kasih, wu yama kaloga ne lodo. Ma kalairo go li'i kambolamu. Yaki mei Ndewa Matua, gai kama ika deke rengge li'i pamalangi. Renge ma li'i sembayang Amuri, oro ngarana Ana Manemu Morimba Yesu Kristo. Amin. Ole dadinggu, li'na Morinda parengenda ne lodo, tadeke wa'ingge walina buku Renungan Wasiat, ne judulna dunggu inawe: Kanikina parawina jala. Deke wa'ingge li'i dodo ngiau kambulu iya, ndalara kaduadana. Inawe li'na Wola Marawi: Nanggelara we parawi-rawina jala, na mapaku we, ne ba kanikingge ngara ndukana, alua mangedana, ambengge. Ole dadinggu, na langu we pateki-tekida, appa we ne pawolo parawina jala, pana panewe tutunda ito bata kaniki we. Ka iyana, nda akia malewara ba eta we pawolo parawina jala, louka ne ito pawaingge sandukan. Kaduadana, pawolo parawina jala, na lua pongdi mangedada, mono tuda-tuda. Kataudana, ne ba kanikingge pawolo parawina jala, ne ito ta paratu pongge, bata dei kaundawa, mono bata pamalangiwa. Ne li'i dodona, na aindui hida ole rapenda, ba alue kanikingge pawolo parawina anggelara tutuna jala. Ole dadinggu, kandongukana, kaladangge ne panewe Ibrani hidangge patekida godawi. Godawi, urungana, kaladangge, kandonguka, na luangge, mono pamomoe. Pawolo parawina jala na louka poluana, karingukana, mono nggelarana, nyawe kana alue kandingukana. Gai kana mapande we ne kandingukana, ito ta ulu powe, mapande ge ne a kandinguka. Kadurukana, tapita kadowe, mono kata kadanu panduangge. Mala ne ito, tapande domongge kandingukana. Ne ito kata pamalangiwa, mono kabeti-beti wala. Ole dadinggu, ne pa pangeda pandua kongge mono pakadanu pandua pongdi pawolo parawina jala. Ne ate salunda. Ne pata pamalangia ito, gai kandana malam baraka. Panyawe pakambu patekina darisa, panewe Ibrani. Lunggu hinawe ne ba yakungge pangeda. Pakanikingge. Pamalangiwa bahina kowe ne langge. Kanda'i kana langge a onda ne ito, badimba we ne hidime nda mawena, nda li'i pambei atenda. Gai nanggu ne atanikuka, kana kogola'i Allah, enga ne patoa deta bal deta ndati'i mbarana. Nya yangge pawesi, mono lara madango bata losu. Nduka wai bana langge ne ito bata kanikina pawolo parawina jala. Akala dana iya lodo, iya lodo. Ole dadi, ka bahina ko, ne ito kata domue, mono pamalangiwa, ngara ndukanda ito kurtengana. Appa ya ne parawina jala, toleka danda ito, ata pia. Nduka nali'na Wola Marawi parengenda ne lodo. Ka ika ta pakako toleka danda, iya ata, iya ata. Amin. Mainda kata sembayang. O Morima anena sorga dana, padei kaunda go ngaramu, yama kaloga, pamarenggo li'i kambolamu. Yaki me Ndewa Matua, gai kama pakako go li'i paretamu, ne ponu tana, yamme ana simbi, ana bembe. Renge ma li'i sembayang Amuri, oro ngarana Ana Manemu, Morimba Yesu Kristo. Amin. Ole dadinggu, nduka nali'na Morinda parengenda. Nda bulakangge like we, subscribe we, mono pangindege mbarana ole dadinda wadeka. Gai nanggu kata dana dopana, bata marenga dengani YKB Sumba Panewe Wewewa, bata talarangge li'na Mori Yesunda. Maringina.